Pathen ka mik mai nin sot tin pum om. Kai ka mik mai nin sot tin na pum koi ni. Kai ka pek kot pe nga nang, ti ka. Na pum ham ngai bul ma po. He siapa ka mik mai sot ti. Ana na ti na pum koi ni, ani pum mi halupat pe nang ti na pum bul ma po. Nung a phung men la a tin hi no thang om pati a. Tha dok sam si. Bang na ke ta kai ta ngai thai po. Nan koi ni Pathen ana pat bang no om lo no. Dong Pathen ke ta pe ngon ta ama pung ling la no. Sai ban. Om ngai na khu he de la, tu san then, ka pang sa kung pa Pathen ming thak then om ni se. Bu sa be, ti di la e. ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း ခန်းကြီး 14 ခန်းငယ် 15။ ငါ့ကိုချစ်လျှင် ငါ့ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်ကြလော့။ Dong nga, adang nga ka tho, 23 dong nga tam thui bal koi ni, ယေရှုကလည်း ငါ့ကိုချစ်သောသူသည် ငါ့စကားကို နားထောင်လိမ့်မည်။ ငါ့ခမည်းတော်သည် ထိုသူကို ချစ်တော်မူသည်။ ငါသည်လည်း သူ့ဆီသို့ ကြွ၍ နေရာချမည်။ ငါ့ကိုမချစ်သောသူသည် ငါ့စကားကို နားမထောင်။ Ti, 24 ya ne, သင်တို့ကြားသောစကားသည် ငါ့စကားမဟုတ်၊ ငါ့ကို စေလွှတ်တော်မူသော ခမည်းတော်၏ စကားတော်ဖြစ်၏။ Ti, Pathen ko ol ni, ti. Jesuh Khrih lo Pitel te dot, nan lung na a, a ta na. Vin hi vi thum la dot vin nga nuk ta Pitel te thin la sa, tin no ka. Ka lung na ta, voi miat kon thui ye, ta na me Jesuh Khrih lo, kai nan lung na ta, kai ka tu sa na, na ma som sa, ti. Dong nga ma mi he dik lai lang e, Pathen lo ma tluk le lung na ta ke. Bai, a ming teng ti lo om sa. Dong nga, Pathen lo dik lai thlang a lung na u, da ama khu dun, Jesuh Khrih a spa khu dun te, dik lai dong a han thla ti, ma mi ham la. Te dong a, ma mi long ka se, Jesuh Khrih Pathen te ka tho ka, lung na ham om te te, ma mi lung na thai ya te te. Ma ni ma te no, checking up lung ham om. Dong a, Jesuh Khrih te na lung na ta, Jesuh Khrih ka a thui ol khung te nang lo na vai ham koi lo om a te te. Jik ming si, Jesuh Khrih ka a khui ya nang te na hing ham om. Na ma na ngai la na hing val ma po, te te. Jik ming ni. Dong a, ma ka ngai ko hing man ngon thai. Tadi ma ka ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့် ni. Tadi sa ta Jesuh Khrih ka lung na tak tak ta bali te koi ni. Jesuh Khrih ka ol te na tun ni te te, ma mi lo jik ming si te te. Te ni thui am ngai. Jesuh Khrih lo bali thui te koi ni, van dong a si to ma bali thui te koi ni. Nuk bai khak te bai khu ti. Kai van dong a ka si ham om seng, nang mi ham la im ka sak ni. Dik lai a bot tu la nang mi te sit lam da. No, kho tum ram tum ma kai ka ol thang then ne thui pau. Kai ka nuk yu la, nuk vai la bui hen seng sak u, a ti te, Jesuh Khrih lo ol ana khu van. Ta veng te Jesuh Khrih ka tang na te thang ye cha sa ne la pung. Nuk vai na khak lung ni dok a Jesuh Khrih ka tang na pung thui sit koi ni, thi ka, te pa ni cha cal pek sit koi ni. Jesuh Khrih ka a phung a lam te, a phung kal ham kha te ol om po. Ba di koi ni thlang te, ye sa sa lo te. Tadi Jesuh Khrih ka ol te ta, ke hing ol om. Ol mai lai lo om po. Ol tak lo om dong nga, ta ka nuk vai khak duk lai te, Pathen ol thang then te thui, thui ti. No, Jerusalem kho lam lo, patang dong Samari, dik lai tum la pung kal ding. Thi ya, ma mi, ma tu sa na ko se, ong sa la bing om. Te dong nga khat na bala, Paham Thadun ka ma min so lung bat na khu he, ka pek veng a, o, ka ti. Dat ko ni, Kanpetlet ne, Mindat ne, ka tho ka, khi dan veng a, ma kho he, ong sa la bing om. Kanpetlet ne, Mindat ne, mission he, ek om po. Tadi, ma kho tong on, hai an bok di ya, ta Paham Thadun lo, no, ya, than thlang veng a, convention om veng a, bali ol a kam ta koi ni. Kai Matu ram lak sit ni, Pathen ol thang then ka thui ni. Ta veng a tho ka, association khak lo, church lo, no, convention lo bali ta na ta koi ni? Budget om mu ni, sit bul ne sit ko, budget om mu ni, sit thai koi po, ta na. Veng a, Paham Thadun bali ti koi ni, kama ka tangka ne sit ni, kama ka ko tu ku tha la sit ni, ti ti. A thui lo om. Thui lo om dong nga, ta lam long te. Paham Thadun te hal thuk, hal thuk ti, Ngaleng kho ke pha sang. Te veng a, kha kap lok om, marang san pung lo ta no. Ta khak lung lai te, ani te, ila pa ko, a khan la pa ko. Ila, tu so la pa ko, no. Thlang ka lai pai la, spang la pa ko dong ta. Tu ti lung oi la khun sa. Ta pating kho ma mi kon vik lai so pon ne. Tadi, kap sit bal te. Ngaleng kho kap apa. Ngaleng kho te ol thang then kap thui veng lai, ma Matu thlang nang ngon, tu bal sang te ming van thang ti. Tu te nim te, te ka khun nga, nga Pathen ol thang then te an thui ti. An nu Ngaleng kho lam no ka tho. မြို့ပေါ် la, မြို့ပေါ် lam no teng teng la, sang ta ku la sit te lam te yak la om. Kai kho bi kho ke i te sit ngon ta, bi thui thai van ngon pa di, ka ma ka yak ka ming na khu mai te no. Dong a, Jesuh Khrih ka thlon ne he. Bang tu dun khaw, long he. Tah thui sit koinih mah kan thi sa moenih no. Mah kan scope khing moenih. Lungvatnah khaw tak ta ti mamih am la, he te la Pathen olthangthen. Thui dongah, mamih oeng sal bai. Anih kah Matu hlang na ham lah lungvatnah khaw ni lam khaw la om pawh te. Boek thai la om. Dongah Pathen kah lungvatnah ngawn tah mamih loh bai ming tang ti la om. Jesuh Khrih loh, kai nan lungnah aa? tikah ol te toek boek vaengah a thai te no. Mamih loh Jesuh Khrih Pathen tah lungnah aa? Te mah neh mah ni ming no. Nang Jesuh Khrih na lungnah atah bamlam om me? Pathen kah ol te na ngai ham om saeng. Te dongah hum sel, te tah ko se, pum ma lai moenih. Pathen kah mikhmai ni sawt tih na pum no. Kai kah mikhmai ni sawt tih na pum koinih, kai ka piek kuat pe nga nang ti kah, na pum ham ngai bul ma pawh. Sayapa kah mikhmai sawt tih, ana na tih na pum koinih, anih pumim ha lu pat pe nang tih na pum bul ma pawh no. Dongah kaimih Rangoon ka om vaengkah, Matu Baptist Church kah pum loh te, solo na ka sak vaengah, choir na ka sak vaengkah, pumim kah upasana kah Doctor Ong Thang ti, siang ngai sak tih ngol vaeng ngawn tah cak tha boeng thu ne, tha sak khaw ke, tha ngawn om, cak amih te khoep lu put ngawn tah, tha ko mai khak sa ham ngai pawh. Nam dong te, oh, thi ka put ni na. Oh, kai thang la, kan ka kan bok he, te ti. Dongah mamih oeng sa na bai he, pum tam pum mai ngai ngawn ni ne. Te ne pum nah tak tak he, Pathen na ka ka tak tak te te, Pathen u la ka ngai tak tak te te, mah neh mah ni ming. Hlang loh mue, sek boe ham khe hel mue. Dongah phung men la, te ni no, hlang om pati, tha dok sam si. He si bang na, ngai tah, kai tah, ngai thai pawh. Nan koinih Pathen a na pat bang no, om lo no. Dong Pathen kah te pe ngawn tah, amah phung ni la no. Sai ban, thangsam ni thia, thangsam kah tuk la a phu om te te no. Ming saeng te. Thai ah chu chin spa, anu te thu khui loh cak, cak ka dok te tha sam la ka sit te. Ya la vik om ba te, ol te. Dok lai te, kala, sai rang ah spa, luk lu lai te, kut vin rot ba, a lung thui khaw te. Te ca, kai tha sak, tha ka sam nok ca saeng lai ti. Siam al phong set pa, lu le te na te, balae te ni. Spa kut rot saeng te. Ya, kai ko Spanish, siung la ka om te, ka om vi te na ba. Ca te ngawn tah, spa kut rot saeng, leng si pi ni, dan phan ya pon ni, te vaengah tah mi khui ya mau dan lu det. Hal saeng ya ngawn tah, khui khui, Pathen loh khu khat ba ni, then ba ni. Khai na tong ko sat tai, sat tai khai na tong bang lom lo te. Lai lam long te, spa nu ka thui loh dek siung set bali ban. Akan kha te, hin na da 2000 paek te. Hin sui kom hoi saeng te vaeng te, ca 4000 no. Vaengah lom phak phu na ko pa than. Sao phu na pa ko na, 9000 ngawn ni set pon ni mai la a si no. Long ngawn te, lu la thak sam pa. Long ngawn te, ka ti. Cika yik pha vaengkah thak, thak sam koinih, spa luk lu khaw ke, tlung bet sue, bet sue. Te bi tong ham koi khai na na te. Ta ka sam lu te bai, kha ba bai sai van ti. Lat an then man ti, ko si khat na an then man. Te dongah mamih kah thangsam he no, a phu om te te. Mamih loh jik ming bet ming ta. Tha sam khaw tui thai pawh. Tha om thai pawh. Tha sam ni ham. Te dongah Jesuh Khrih loh, tha sam mu, tha sam mu ti. Nang ngan vaeng tah, sa ek ding ngai pawh. Bik bet ku ngai. Bing te vaeng ngai sam la, bi ngak na om te bang, Pathen Jesuh Khrih loh ngai pawh te. Mamih loh jik ming si. Dongah Jesuh Khrih loh, nangmih tah kai kah pumim ni, a ti te no. Kai kah pumim ni. Pumim tah cimcaih sak uh, a ti te. Mamih khoem ham he, dongah laa dong ngawn tah, kan lungnah Jesuh, ta lor ka no. Vaeng te laa khaw then an sak thai voel moenih. Ka ving saeng. Kan lungnah Jesuh, ving sak saeng. Ba ti koinih, kha te ving hmu om saeng loh te, ku nya na ving hmu om saeng. En te then la sak thai moenih. Ka long ngawn tah, kan lungnah Jesuh, kan lungnah Jesuh, ta van toeng loeng di ha ta. Khoek ka kho ta ving ka i saeng khai ni ka ving kang saeng te. Ku nya khaw ving kang saeng. Vaengah sak ne, mah kah hing nah te vai te pawh. Dongah mah yu na ku nya sak dongah, kai ka sak van. So yon dongah kai ka yon van. Ta khan dam om van. Mah yu na ku nya ka yet ti ke, pum me ka lam sa na, Pathen ka then ka tui sa na khaw bup om van. Te bang na khaw so. Mamih khaw va hmu thai pawh te, balae te mah hmuh ham ngai ngawn tah no. Dok dok ham hmu lo ke. Mah long ngai ngawn tah long lo. Lam ving om lo. Dongah ta khaw se, balae koinih, boeng ca khaw khaw se. Pathen loh ngai a ngai pra ta khaw se. Mah te ming saeng atah, nang neh Pathen ta ni dok an thui khaw ham om. Dongah lai, hlang khu hlang ram la om tih hlang a sak van bang ka sak van ne, ki van ne, hlang om ham moen. Baibul long tah balae a ti koinih, na ca te na lungnah atah hui bang neh na toel ni a ti. No, cungcik neh na toel ni a ti. American kah upadi long ngawn tah, American kah, no, law long balae a ti koinih, na ca na boh mahpawh, a ti tah bal coeng. Te dongah melae na ngai eh? No, te te tuek thai ham hil coeng. Diklai kah uknah te a na tuek eh, Pathen kah uknah te a na tuek eh, te te. Dongah Pathen te na lungnah atah Pathen kah ol te man tah tuek sih, ta mai lah sih no. Dongah ma hael pakhat lai te a ca te a boh tih, te te men na loh tang ba ma so. Te te a kho soi coeng tih, te palik long te khuen coeng tih, te vaengah, ba tih na ca he na boh? He kah upadi dongah tebang te boh pawh, na ca na boh pawh, cungcik neh na boh pawt te na ming moenih a, te na ving lai te. Balae ka ti van koinih, Baibul ca dah ka puh van tih, he Baibul ca dongah, na ca na lungnah atah cungcik neh boh, ti om dae ta na ta. Te kah American kah taya thugyi long khaw seh, ya, tang um pa ya, ti vik ka ba tha te, na ngawn te. Pathen ol daengah ni a tha aka om vik lo. Diklai kah, no, upadi te Pathen ol boeih a ta. Diklai kah upadi bang ham te nang na sit sa khaw seh, diklai kah upadi te na vik hap let koi lam ni boeih om. Tedae Pathen kah ol tah ba lam om koinih, sak kah muen ol la om. Ba tih koinih, diklai neh vaan neh tah hawk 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 mai si dae, kai kah ol la tah poci thai mahpawh a ti. Te dongah mamih tah, ti ka, ngawn Pathen kah ol tak te lam a sik ham vai koi ham. Te phoei koinih, thlai tah ol nah te no, mamih vai koi tah vai ham koi lo te, te te ni na thui ham ka ngaih. Dongah Jesuh Khrih kah paek kah ka ti te, ka thui dae la, kai nan lungnah atah kai kah ol te na tuem ni, a ti. Te kah lang te khaw seh, Boeipa loh a lungnah tih, te vaengah te mi te khaw seh, anih taengla ka cet vetih ka om ni, a ti. Jesuh Khrih bal a thui bal koinih, kai thohka khoek tih, thohka khoek vaengah thohka ong hlang taengah ngawn tah kai neh buh hmaih ka vael ni, thui coeng. Kai neh hmaih ka om thaen ni. Nin tah koe mah Jesuh Khrih loh mamih kah thinko lungbuei ah pung man hang khoek. Te vaengah mueihla mik neh hmu thai pawh, mueihla hna neh yaak thai pawt vaengah, om mai dae lah sih a n'ti, san san na, i mah no. Kho ding long ma kho tha lo mai ni. Si vaengah ka cet thai pawh, tangka khaw sui nah khaw lo mai ni. Khat nah. Te ni tah nang im ah ka pum dae la ni, te khaw om mai ngawn ni. Vaengah cong yuu, yuu piak tih, im ah pawh ti tah, te ngawn tah khaw balae n'ti eh? Amah kah yuu ca paeng khul vaeng om van bal tih, te ngawn tah no, u kah thui ham khaw om voel pawh. Te dongah mamih tah balae n'ti koinih, Jesuh Khrih tangnah tak tak atah, Jesuh Khrih kah hnuk vai then la n'coeng ham khaw he a ngoe ngai tak tak coeng. Te dongah, te dongah ngawn tah kan lungnah Jesuh, kan lungnah Jesuh ca, tihnin nen taeng ham hu lam he om. Te dongah Pathen olthangthen kah hlang khuel nah taeng khaw sih, mission nan ceh taeng tah ceh ham he om van coeng. Mat lam lae Pathen ram ham la khaw ka kan van neh te te ceh taeng ceh van ham om coeng. Te dongah American kah ka ba nung ah boeih te te klik la vaengah mat lam om nah te koinih, amih he, hlang he, mission la pung phan na ti uh. Ti amih mission neh Asia benla, India benla kah ram long ka pok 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 amih long ke, ti uh. Pathen ram ham la khaw ka kan ham om, ti. Ai cik ming ding lai te. Mission neh han thak, ming ah ti a mamih khaw sih ung sa la boeng om. Te dongah amih a sa na khaw, ti. A lo lo la Pathen kah yoethen a dang tih, hui an na boeih, hlang sang la boeih no om. Si ni ben khaw sih, diklai lo pha voel pawh. Hlang hlun nah la pha voel moenih. Ba tih te n'li la vaengah, te yin ni te n'sot vaengah balae aka om koinih, mission neh aka hlah hlang lo om. Hlang aka bom khen lo om. Pathen kah olthangthen puk nam la aka yoi om. Hlang khoek lo om te te. A phing lam hu vaengah ma kan sa na khaw sih, thung vun ah yoethen ham koi tah balae n'saii eh? Pathen kah ol neh dok la ngai ham koi lo. Te dongah Pathen ol ngai dong te, pi ka bang la, Pathen taeng thangthuinah khaw om ni, Pathen pawknah khaw om ni, mission ah kho kan nah khaw om ni, kho ding long ma khaw sih bom khen nah khaw om ni. Te te cik ming sih. Te dongah te hnin ah Jesuh Khrih te na lungnah tak tak a, te kah kawng si na ka thui khan dongah, thai la na mah kah mi kah thinko lungbuei dongah, Pathen loh thai la yoethen nan saep sak nawn saeh, te nen te san ka bawt sak. Amen.